ڳونگے دی مر ڳئی ماں۔ جی ہاں۔ تے اندھا آئے ہݨ کوں اطلاع ݙیوݨ واسطے۔ اطلاع ہݨ بھئی، ماں تیݙی مر ڳئی ہے۔ تیری مر ڳئی۔ اوکوں کیویں اطلاع ݙیسی؟ اوکوں ایویں اطلاع ݙیسی، اوندی اکھیں تے جیڑھا بݨسی ہتھ۔ کیویں بھائی؟ ہتھ او تے رکھسی ہتھ۔ رکھ کے ݙکھا نا۔ ہتھ رکھسی چا، بھائی ایویں او مر ڳئی ہے، منہ تے ہتھ ݙیسی۔ اوکوں ݙسدا ہے۔ جیویں، جیویں، جیویں۔ نلیاں جیڑھا نا، اے شادی تے جتنی آون نا، ہاں، ہکو۔ اے بھائی جان انہاں کوں کر ݙیو چا۔ ہاں، دل دا مریض ہے۔ دل دا مریض ہے، ترے دفعہ اٹیک تھئے۔ ہاں۔ تے اللہ دے حکم نال جتنی نلیاں ݙیو چا نا، ہاں، اے نہ آدم اے میں نکل کرا آیا۔ ڳالھ ہی کونی۔ تے اے تساں بے شک جیڑھا نا، اے ہݨ ݙیکھسو ہی سہی، پریکٹیکلی وی ݙیکھ سڳدے وے۔ تے ہاں، اگر ٻئیاں کوئی دیگیں چھوون تاں او وی تساں آݨ کے ݙے سڳدے۔ ہاں، تے اے شفیع تاں بھائی کاڈھی ݙیندی، کاڈھی ݙیندی۔ شفیع بھائی ہݨ تھوک السلام علیکم دوستو، کیا حال حوال ہن؟ ٹھیک ہوے، خوش ہوے، خرم ہوے؟ اڄ ساݙے خود تے ہک دوست دے بھرا دی شادی ہے۔ اساں اوندے اتے ٻہوں سارا یعنی اہتمام کیتا ہے تے اساں تہاکوں ݙکھیندے ہیں کہ اساں دے وسبے دے لوگ شادیاں کوں کیویں انجوائے کریندن تے کیویں کھاندن تے چساں تے کیڑھیاں ݙساں۔ واہ واہ تے واہ۔ چھکیا، چھکیا، چھکیا آ کے۔ اڳے سݨدا سے بھئی اتوں چھنڈے کیڑھے نہ آوے روٹی۔ بس ہݨ او ٹائم ہی ٹپ ڳئے ملک اساں دے۔ او اٹے ہی ٹپ ڳئے بھئی، جیڑھے پہلے اٹے مال والے ہوندے ہن۔ ہاں، او کݨکاں ہی ہاں، واقعی ڳالھ ہے۔ اٹے مال والے نے۔ اے تمبو جتنی روٹی او ایہو کر کے، اے تھوڑی اتنی گھڑیندا ہے جتنی اے گھڑی ٻیٹھے۔ اتنی گھڑ کے ایں کر کے پھنکا کے تے ݙے سئیں۔ مائی مسیت دے کول آئے کھڑے ہن تے اتھاں آ کراہیں دعا منگی نیں سئیں، قبر دی زیارت کیتی سئیں۔ تے اے ساݙی ثقافت دی پراݨی ریت ہے کہ مسیت دے بوہے تے ونڄ کے ڳانا ٻدھے ہن۔ تے ہݨ ڳانا ٻدھا نیں تے ہݨ ݙیکھو کہ رشتہ دار سارے ویلاں شیلاں ݙیندے پئین۔ اے ساݙی ثقافت دا ہک پراݨا رنگ ہے۔ مائی مسیت توں ڳانا ٻدھ کے تے ماشاءاللہ نال جانی واپس آندی پئی اپݨے گھر دو۔ تے بڑا بہترین ماحول بݨائی ساݙے نال محمد رمضان جانی، اے وی شادی انجوائے کریندے پئے۔ انہاں دا وی فیس بک، یوٹیوب چینل ہے سرائیکی لوگ، ایکوں وی ضرور ݙٹھا کرو۔ انتہائی مٹھا بھرا ہے، سوہݨا سنگتی ہے۔ جیو پئے شالا، وسو پئے شالا، دیگاں چڑھ ڳئین۔ اللہ خیر تے ٻیڑے پار۔ ݙیکھو سئیں، ݙیکھو، ٹینٹ ݙیکھو، واہ واہ، واہ واہ تے واہ واہ۔ اے ہݨ ݙیکھو ساݙے تھل دے وچ ایں طرح دے ہݨ ماحول بݨݨ لڳ ڳئن۔ اے ݙو ترے دوست نویں آ ڳئن۔ اساں انہاں کوں وی اپݨے پروگرام دے وچ، جیویں پیا شالا۔ ملک محمد اکرم واڈو، اے بڑا خوش ہے۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ اکرم، کیوں خوش ہیں اوئے؟ بس، ہیں؟ تہاکوں ݙیکھ۔ شادی کہیں دی ہووے، توں خوش ہوندے؟ میں ہاں۔ بس ݙیکھ۔ سئیں میانوالی توں۔ کیا حال حوال ہن سئیں، قیصر باسر؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ تساں بھم تھیندے ہو؟ جی ہاں۔ اچھا۔ تے تساں یعنی شادی بھڳتاوݨ آئے ودے ہو؟ بالکل جی۔ یار وݙے پندھ توں آئے ودے ہو یار تساں۔ جی، وت اے آوݨا پوندے جی۔ اچھا، جیو پئے شالا۔ تہاݙا ناں کیا سئیں؟ میرا ناں جی محمد منیر جی۔ محمد منیر صاحب، کیا حال ہے تہاݙا؟ اللہ دے احسان۔ تساں وی بھم تھیندے ہو سئیں؟ بالکل جی۔ چلو، وسو پئے شالا، جیو پئے شالا۔ تے یعنی خوشیاں، تہاݙے پاسے وی ایویں خوشیاں ہوندیاں جیویں اساں منیندے پئے یا تھوڑیاں ڈھیر ہوندیاں؟ بالکل، ایہا ریتوں نیں۔ ایں ہر کر ہوندیاں؟ سیم۔ چلو، جیو پئے شالا۔ چلو، خیر ہو؟ ٹھیک جی، خیر ہے۔ شادی بھڳتاوݨ آئے ہو تے؟ جی ہاں۔ اچھا، سکے لڳدے نیں؟ سکے لڳدے ہن۔ اچھا، کتنے کو سوڑے سکے نیں؟ قریبی ہن۔ اچھا، چلو، ماشاءاللہ۔ وت ہݨ تاں ݙو ترے ݙیہاڑے اتھائیں ہوسو سئیں، لمبیاں شادیاں جو ہن۔ ہاں، اتھاں ہی ہاں۔ اچھا۔ اے سئیں ماشاءاللہ پھنڈریاں آئیاں کھڑیاں سئیں چارے۔ ہک پرے او ٻیٹھی ہے سئیں تے ݙو ترے اے کھڑن سئیں۔ اے وادھے گھاٹے واسطے کھڑا سئیں کٹا۔ اے وی سوہݨا ہے ماشاءاللہ۔ پھنڈریں ݙاڈھیاں سوہݨیاں کیتیاں نیں یار، اللہ پاک نصیب کرنے۔ کیڑھی سئیں؟ جانور ݙاڈھے سوہݨے کیتے نیں ماشاءاللہ نال شادی واسطے۔ ماشاءاللہ سئیں، اے شادی دے بھانڈے دھویندے پئے سئیں۔ اے اڄ سارے تھل تے ہک شادی ہے سئیں۔ واہ واہ۔ اوئے، توں پڑھدا شڑھدا کونھیں؟ ہیں اوئے؟ تیکوں بھانڈے دھووݨے چنڳے لڳدے نیں، پڑھدا نھیں؟ اے سئیں سٹینڈ پئے سئیں، پلیٹاں۔ واہ واہ۔ واہ میاں، واہ میاں، واہ، چھکیا، چھکیا۔ لے نا، نین لال تے دیگاں دیاں تاں۔ اے وݙے پتیلے کس واسطے آنے نیں؟ اے وچ کیا شے بھڄا ہے؟ ہیں؟ وچ گوشت ٻیٹھا ہے۔ اچھا، وچ گوشت ٻیٹھا ہے۔ ہاں، گوشت دی صفائی کیتی نیں۔ اچھا، اچھا، صفائی کیتی نیں۔ ہاں جی، ہاں جی۔ تے اے والا فرائی کریندا پیا یا شورے والا بݨیندا پیا؟ نہیں، نہیں، اے کڑاہی بݨدی پئی ہے۔ اچھا، کڑاہی بݨدی پئی ہے۔ ہاں جی، ہاں جی۔ اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے۔ ملے کھاسیں تاں پتہ ہی لڳسی۔ اچھا۔ جیویں، جیویں، جیویں۔ اے ساݙی ثقافت بہت پراݨی ہے۔ اس کو ہتھ رکھ کے چلے۔ 5000 مکے والے آئے ہن، صحیح۔ اے مکے وا کتنے دا وے؟ 5000 مکے والی۔ ہاں۔ اے سارے سرائیکیاں دی رسم ہے نا، پراݨی رسم ہے۔ ݙیکھو سئیں، ڄنج دے مناظر ݙیکھو سئیں، دلہا ساݙے نال فرنٹ اتے ٻیٹھے سئیں، ملک طارق وارو ساݙے نال ٻہہ ڳئے سئیں۔ تے واہ واہ، تے واہ واہ، دلہا اڄ بڑا خوش لڳدا پیا ہے۔ اے ݙینہہ زندگی دے وچ ہک دفعہ آندا ہے۔ اساں تاں او خوش قسمت ہیں، ساݙا اے ݙینہہ ݙو دفعہ ہے۔ اللہ پاک کرے کہ تہاݙی اے شادی کر ہر ڳالھ چ تہاݙا نوں وی ݙیاں۔ اے تھل دیاں سئیں وݙیاں شادیاں سئیں وݙیاں۔ آہا۔ اڄ تاں لڳدے چھکو نے منڈ کڈھ ݙتی جی۔ میں کہا سالݨ دی چڑھی پئی۔ میں کہا سالݨ دی۔ تے ہور کی۔ آہا۔ وݙی شادی وی تھل دی۔ حال وت شادی دٻے نہ پئے؟ جی، جی، ہاں۔ منڈ کے؟ ہاں جی۔ اچھا، توں ݙے حال سنارا؟ جمبو ہے، ماشاءاللہ۔ جمبو ہے، ببے سے؟ دٻ کے، دٻ کے۔ ماشاءاللہ۔ چھکیے سے؟ جی، جی۔ ݙس۔ جی، جی، منڈ کے کھاسوں۔ منڈ کے کھاسوں۔ توں حال ݙے؟ دٻ کے کھاسوں۔ دٻ کے کھاسوں۔ بس ترائے ݙینہہ دے بھکے کھاسوں انشاءاللہ ٹکا کے۔ چھکیا، چھکیا۔ ولیٹ ڳیا، ولیٹ ڳیا۔ ہک ݙو جھٹکا ٻیا لا تاں سہی بھرا۔ میں ویڈیو بݨیندا پیا تیری۔ اچھا۔ ہاں، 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 ہاں۔ آہا۔ ایویں، ایویں، ایویں۔ پترانی دے۔ شاباش، شاباش۔ نہ، بس کر۔ پیڑا چھکیا استاد، چھکیا۔ آہا۔ اے ایویں۔ گول گول روٹیاں، گول گول۔ اوندا رابطہ کرو نا حاکم نال۔ نمبر ملاؤ چا۔ ہاں، جیوو، جیوو۔ خاصو میرا جگری یار۔ چھکیا، چھکیا، چھکیا۔ لفظ پڑھا تاں۔ چھکیا۔ کیڑا پڑھا؟ بعد وچ اچھا، ݙسو۔ صحیح دا لفظ سݨا، تے پیو دا نہیں سݨا۔ مار ٻیٹھے، مار ٻیٹھے، مار ٻیٹھے۔ بڑی محنت والا کم ہے یار، انہاں ویٹراں بیچاراں دا۔ اکثر اوقات انہاں بیچاراں کوں ٹکر ہی نہیں لڳدا۔ زردے کوں دم لڳ ڳئے سئیں۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ چسا چائیا، چائیا جیویں۔ وعلیکم دوستو، اے ساݙا میانوالی پپلاں توں، دوآبہ توں، بلکہ ہک بہت ہی پیارا جیہا بھتریجا ہے ساݙا، حماد ایندا ناں ہے، تے وی بھم تھیندے۔ اے وی اسپیشلی میانوالی توں اتھاں آیا ہوتا ہی شادی دے اتے، اساں ایکوں وی شادی پروگرام وچ خوش آمدید آہدے ہیں۔ بہت مہربانی۔ کیہڑے سی او؟ چھکیا، چھکیا، چھکیا۔ کڈی والی۔ اے شفیع نائی ہے جناب۔ تے جیویں، جیویں، جیویں۔ اے نلیاں جیڑھا نا، اے شادی دے اتے جتنیاں ہوون نا، ہکو۔ اے بھائی جان ہوݨاں کوں کر ݙیو چا۔ دل دا مریض ہے۔ دل دا مریض ہے، ترے دفعہ اٹیک تھئے۔ ہاں۔ تے اللہ دے حکم نال جتنیاں نلیاں ݙیو چا نا، اے نہ آہدے اے میں نکل کر آیا۔ تے اے تساں بے شک جیڑھا نا، اے ہݨے ݙیکھسو ہی سہی، پریکٹیکلی وی ݙیکھ سڳدے وے۔ تے ہاں، اگر ٻئیاں کوئی دیگ وچ ہوون تاں او وی تساں آݨ کے ݙے سڳدے۔ تے اے شفیع بھائی ہوݨیں ݙیندی، کاٹ ݙیندی۔ شفیع بھائی ہوݨیں تھوڑا گنگے دی مر ڳئی ماں۔ جی ہاں۔ تے اندھا آئے ہݨ اوں کوں اطلاع ݙیوݨ والے۔ اطلاع ݙیوݨ بھئی ماں تیݙی مر ڳئی۔ ماں تیݙی مر ڳئی، اوں کوں کیویں اطلاع ݙیسی؟ اوں کوں ایویں اطلاع ݙیسی، اوندی اکھیں تے جیڑھا بݨسی ہتھ۔ کیویں بھائی؟ ہتھ او تے رکھسی ہتھ جیڑھا۔ رکھ کے ݙکھا نا۔ ہتھ رکھسی جا بھائی، اے ایویں او مر ڳئی ہے، منہ تے ہتھ او ݙیسی۔ کوئی ݙسدا ہے؟ اے سئیں نیاز پنجاب پولیس بھکر توں، اے ساݙے انتہائی محترم بھائی جان ہن۔ اے وی اڄ ایں شادی کوں اٹینڈ کرݨ واسطے آئے ودن۔ اساں انہاں کوں وی دل دی اتھاہ کریں، انہاں کوں خوش آمدید آکھدے۔ نیاز بھائی ٹھیک ہی وے، خوش وے، وسدے رسدے پئے وے؟ الحمدللہ۔ کجھ آکھسو شادی دے بارے؟ بس انجوائے کریندے پئے سارے ہیں۔ تھل کوں انجوائے کریندے پئے وے؟ ہاں جی، بالکل۔ تھل میرے کوں۔ ساݙا انتہائی محترم بھائی جان۔ کیا حال ہے؟ اساں انہاں کوں وی اپݨے شادی دے ایں ولاگ دے وچ خوش آمدید آکھدے۔ ملک طارق، ایں خوشی دے موقع تے کوئی ڳالھ آکھسیں؟ میں ضرور آکھساں کہ اس خوشی کوں اساں رات ہی بڑا انجوائے کیتا ہے، جیڑھا تہاݙے سامݨے سنگر ہئی پیا۔ جی ہاں۔ کیا چس چوائی ہے اس۔ تے باقی چاچا اکرم تاں اونویں ہر جاہ تے خوش ہوندا ہے، تہاݙے نال کھڑا ہے۔ جتھے